Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд көдлҗәхнь Няҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Орн-нутгин геологмуд нефть болн көк түлә туст Хальмг Таңһч иргчтәг темдглв. Геологин эрдмчнрин тоолвриг дөңнҗәнәв. Мана таңһч иргчдән Әрәсән ик гисн нефтегазов регион болх гиҗ Хальмгин Толһач келв. Регионд 50 шаху нефтин болн газин зөөртә һазр бәәнә. Ут тоодан бәәх углеводородн зөөр 110 сай тонн түлән болҗана гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. «Росгеология» производственн холдингин генеральн директорин дарук, геолого-минералогическ номин доктор Александр Афанасенкон келсәр, Хальмгт бәәх цуг углеводородн аһуһас 8 процентнь шинҗлгдв. Эн үзмҗ ик биш. Таңһч нефть-газин көлгнә болн нефть, газ эд-бод кедг инфраструктур бәәх Әрәсән европейск әңгд бәәнә. Тиигәд эн халхар таал сән болҗана. Хальмгт гүн параметрическ бурһудлһна көдлмш кегдәд уга, тиигәд эн иргчтә регионур оньг тусхагдхш. Давсн җил Хальмгт түрүн болҗ Советин Союзин цагас авн Хаптагайск участкт геологин шинҗлтин өргн көдлмш эклв гиҗ региона һардач зәңглв. Иргч җил Лаганьд бәәрн әмтнә амрдг «Көк теңгсин көгҗм» нерәдлһтә парк секгдхмн. Төсвәр энд велохаалһ, баскетбол, пляжн волейбол наадг площадкс, скейтин әңг, катамаранар өөмдг бәәрн тосхгдхмн. Бичкдүдин төлә наадна площадк болн дееснә парк секгдхмн. Эн төсв Хальмгин Толһачин Бату Хасиковин даалһврар күцәгдҗ, цуг Әрәсән бичкн балһсдар болн тууҗта селәдәр балһсна сән таал тогталһна марһана дииләчнрин тоод орсмн. Тодрхаһар мана дарани зурцт келгдҗәнә. Лаганя балһсна күүкд күн Авдотья Цагановна Очирова «Көк теңгсин көгҗм» паркин тускар интернетәс медсн бәәҗ. Күүкд күн Лаганьд 50 һар җил бәәнә. Мини нүднд балһсн өсв. Болв спортар соньмсдг улст ик площадк уга билә гиҗ келнә. Шин парк балһсна бәәдлиг сольҗ, сойлын цутхлң болҗ, эрүл-мендән оньг тусхадг шунмһа улсиг соньмсулх гиҗ тоолҗана. Шин парк усна көвәд бәәршлхмн, энд катамаранар өөмҗ болҗана. Усна көвәд сән таалта шин инфраструктур тосхгдхмн гиҗ Лаганя РМО-н ахлач Очир Очиров келв. Паркин төсвд бамб цецгтә боодг, бичкдүдин площадк, дееснә парк болн велохаалһ йовна. Энүнә нилчәр арһлачнр чигн һарч ирх, кафетерий болн сувенирн лавк секгдхмн. Дәкәд болхла төсвд баскетболын, пляжн волейболын площадкс, скейт-парк, воркаут әңг орна. Лаганя ДЮСШ-ин директор Светлана Чергаряеван келсәр, командн наадна спортар соньмсдг бичкдүд нааран ирх. Балһснд иим площадкс ховр. Лагань шин парк секгдсн хөөн футбольн площадкта болн спортивн бөкин залта болхмн. Урднь мана келсәр, «Көк теңгсин көгҗм» парк «Среда для жизни. Город и вода» Нижний Новгород балһснд ноха сарин чилгчәр давсн форумд диилсмн. 307 эрлһәс 160 шүүҗ авгдсмн. Тер тоод Лагань балһсн орсмн. Эн марһанд орлцҗ, шин паркин төсв белдх седвәр Хальмгин Толһач Бату Хасиков өгсмн. Диилвриг лаганьцнрин шунмһа орлцар болн района һардврин күцәсн сән төсвәр күцҗ болв гиҗ региона һардач темдглв. Җадана Амулң, Тихона Чингис, Кажнбан Анатоль. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Лаганя районд бәәрн күүкд күн зарһин күцәгч приставд 50 миңһн арслң мөңгн өгч. Мөшклһнә тоолврар эн йовдл һаха сарин 21-лә Лаганя района зарһин приставмудын әңгин служебн өрәд болсмн. Хальмгт ковид-19 гемәр давсн хонгин эргцд 70 күн шинәс гемнв, 126 күн эдгәд больницар орв. Өдгә цагт инфекционн больницд 488 күн кевтнә, 26 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 12 ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана, һурвн күн хорв. Гертән гемнҗәх улсла хәрлцсн 3094 күн бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зарлҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эрдм-сурһулин болн сойлын халхар бооца тогтасн меморандумар Индияс Хальмг Таңһчур делегаць ирв. Эднә тоод нарт-делкән сойлын цутхлңгин элчнр доктор Ашиш Бхав, зерг Суреш Сони, дорд үзгин төвкнүн бәәдлһнә конференцин генеральн сегләтр Сонам Вангчук ирв. Гиичнр Элстд цутхлң хурлд одҗ, Хальмгин Шаҗн лам Тело Тулку Ринпочела харһв. Тер өдр Пальмовин нертә келн-улсин музейин ул деер таңһчин сойлын учрежденьсин һардачнрла харһлт давв. Орлцачнр хамцу көдллһнә төрмүдәр күүндҗ, Хальмгин сойлын фестиваль Индьд давулх седвәр өгв. Делегацин гешүд цутхлң хурлд Моңһл Ганҗурин негдгч боть, Ганг һолын әрүслсн ус болн Ноһан Дәркин шүтә белглв. Дәкәд күндтә гиичнр РАН Хальмг номин цутхлңд одҗ, архивла таньлдв. Хальмг ик сурһулин номтнрла харһлт бас давв. Эн харһлтын йовудт Хальмгин оютнриг Индьд бюджетн ормд сурһуль, бакалавриат, магистратур болн докторантур медрлән сурһулян сурх арһ өгч болхиг келв. Эндр болхла гиичнр Аршань хурлд одв. Эндр цуг стримингов площадкар хальмг артистин Лиҗ Горяевин «Племя» нерәдлтә шин трек һарв. Дууч эн дууг кесг җилмүдин эргцд үүдәврин түүрвәч дууч Игорь Иринҗеновла белдсмн. «Мини билгт дурта улс эн олн янзиг олзлҗ күцәсн микс йостаһар байрлулх», — гиҗ Лиҗ Горяев келв. Мадн нәәҗнрлә хамдан нег билг-эрдмин цутхлң бүрдәсн, «Капас» гиһәд. Эн һаха сарин 23-д мини шин ду һарх. Орсар, цааранднь дәкәд 11 шин дуд мадн бичәд авчклавдн, күләтн цуһар. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Элст цаг зуур усн уга үлдхмн. Усар тетклһнә объектмудыг намрин болн үвлин кемд белдхин төлә цаг зуур Баяртин болн Деед Яшкуляс усн урдган уурхмн. Усн һаха сарин 28-ла өрүн 8 часас авн һаха сарин 29 күртл асхн 8 час күртл оршго. Лаганьд, Лаганя района Северное болн Красинское селәдәр хонгин эргцд газ өггдшго. Газиг һаха сарин 29-әс авн хонгин эргцд газар теткдг объектмудын намрин-үвлин кемд белдвр кехәр зогсагдхмн. Деер заасн һазрин әмтн эн цагин кемд газ өглтин газов кран болн газов оборудовань олзлҗ болшго. Кемр ямаран нег төр хаһлхла, 04 эс гиҗ мобильн телефоһар 104 тойгудар цутхлң диспетчерск церглтүр җиңнүлҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. Гертән «Уралан» команд «Дербент» командла товчлгч матч давулв. Наадн амр биш болв. Гиичнр 13 минутд то секв. Гол Тельман Казиев цокҗ орулв. Негдгч таймин чилгч күртл «Дербент» тооһарн өмн һарч йовла. Болв 45-гч минутд Арслан Гашунов гол цокҗ орулад то диглв. Хойрдгч таймд наадн амр биш давв. Аштнь 1:1 тооһар төгсв. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.